অব্যক্তাদীনি ভূতানি ব্যক্তমধ্যানি ভারত। অব্যক্তনিধনান্যেব তত্র কা পরিদেবনা। হে ভারত, যত সৃষ্ট জীব এ ভগবানে সৃষ্টি করেসে, জীব এতা হাবি উৎপন্ন অনার আগে, উৎপন্ন অনার আগে অপ্রকাশিত অয়া আসিলাতা, অপ্রকাশিত অয়া আসিলাতা। কোনোগই নাও দেখলা, কোনোগই আহিল না দেখলা অবস্থা অহানাত আসিলাতা, অপ্রকাশিত। উৎপন্ন অনার আগে বা জরম অনার আগে অপ্রকাশিত অয়া আসিলাতা। আর তানুর স্থিতিকালে প্রকাশিত। এবাকা জরম অয়া হদেইতারা উপেই, তানু প্রকাশিত উপেই আমি হাবিয়ে দেহিয়ার, এগত জরম অসে বুলিয়া দেহিয়ার, আহিল দেহিয়ার। ওই প্রকাশিত অয়া থার। বারো বিনাশর পর, বিনাশ অয়া হদেইলে বারো অপ্রকাশিত অয়া থাইতই। এরে দেহগ বিনাশ অয়া হদেইলে আত্মাগতে বিনাশ না অর, কিন্তু দেহগ বিনাশ অইলে অপ্রকাশিত অয়া থাইতারাতা। আত্মাগ অপ্রকাশিত, আত্মাগরেতে আহিল নাও দেখতারা, ও অপ্রকাশিতগ। দেহগ বিনাশ অইলেতে আত্মাগরে না দেহিয়ার উপেই অপ্রকাশিত অয়া। যেবাকা দেহ আগর ভিতরে হমেয়া আত্মাগ জরম অর, ওবাকা প্রকাশিত রূপে আমি আহিল দেহিয়ার। সুতরাং এ ব্যাপার এহানল দুঃখ করানির কি প্রয়োজন? হে ভারত, সমস্ত জীব এতা জরম অনার আগে অপ্রকাশিত অয়া থাইতারা। জরম অনার পিছেদে স্থিতিকালে প্রকাশিত অয়া থাইতারা। বারো বিনাশর পিছেদে, মরানির পিছেদে বারো অপ্রকাশিত অইতারা। জরম অনার আগে আমি একগরেউ না দেহিয়ার। জরম অনার পিছেদে আমি হাবিরে, যেগ জরম অইতারা উগরে দেহিয়ার। বারো মরানির পিছেদে বারো না দেহিয়ার, এহানেই নিয়মহান। সুতরাং এসাদে নিয়মে আদে হাবি সময়ও চলের হান্তে এতা ব্যাপারল দুঃখ করানির কি প্রয়োজন? আশ্চর্যবৎ পশ্যতি কশ্চিদেনম্ আশ্চর্যবৎ বদতি তথৈব চান্যঃ। আশ্চর্যবচ্চৈনমন্যঃ শৃণোতি শ্রুত্বাপ্যেনং বেদ ন চৈব কশ্চিৎ। ভক্তমণ্ডলী, কোনো আগই আত্মাগরে আশ্চর্যজনক ব্যাপারহান বুলিয়া দেখতারা, কোনো আগই আশ্চর্যবৎ ব্যাপারহান বুলিয়া বর্ণনা করতারা, কোনো আগই আশ্চর্যবৎ ব্যাপারহান জ্ঞানে, আশ্চর্য জ্ঞানে, আশ্চর্যবৎ জ্ঞানে হুনতারা, আশ্চর্যজনক ব্যাপারহান মনে করিয়া হুনতারা। আর কোনো আগই হুনিয়াও, কোনো আগই হুনিয়াও কিত্তাও। আত্মাগরে কোনো আগই আশ্চর্যজনক ব্যাপারহান বুলিয়া দেখতারা। আত্মাগরে কোনো আগই আশ্চর্যজনক ব্যাপারহান বুলিয়া দেখতারা। কোনো আগই আশ্চর্যজনক ব্যাপারহান বুলিয়া বর্ণনা করতারা। কোনো আগই আশ্চর্যবৎ ব্যাপারহান বুলিয়া হুনতারা। বারো আর আগই, আর কোনো আগই হুনিয়াও কিত্তাও হারৌ না পেইতারা। দেহী নিত্যমবধ্যোঽয়ং দেহে সর্বস্য ভারত। তস্মাৎ সর্বাণি ভূতানি ন ত্বং শোচিতুমর্হসি। হে ভারত, দেহগত অবস্থিত অয়া থার আত্মাগ হাবি সময় অবধ্যগ, হাব্বি সময় অবধ্যগ, এগরে কোনো আগই বধ করানি নোয়ারতারা, মারে নোয়ারতারা। দেহগর ভিতরে অবস্থিত অয়া থার আত্মাগরে কোনো আগই মারে নোয়ারতারা, এগ অবধ্যগ। দেহগর ভিতরে আছে আত্মা ওগ হাবি সময় অবধ্যগ, কোনো আগই ওগরে মারে নোয়ারতারা। ঔহানর সালে কোনো জীব আগরকা বুলিয়া তরতা এসাদে দুঃখ করানি উচিত নেই। স্বধর্মমপি চাবেক্ষ্য ন বিকম্পিতুমর্হসি। ধর্ম্যাদ্ধি যুদ্ধাচ্ছ্রেয়োঽন্যৎ ক্ষত্রিয়স্য ন বিদ্যতে। ক্ষত্রিয় রূপে স্বধর্ম বিবেচনা করিয়া তোরতা হারপানি উচিত যে ধর্ম রক্ষার কা, ধর্ম রক্ষার সালেদে যুদ্ধ করানিহানাত্ত তোরতা মঙ্গলজনক আর কিত্তাউ নেই। ক্ষত্রিয় রূপে স্বধর্ম বিবেচনা করিয়া তোরতা হারপানি উচিত যে ধর্ম রক্ষার সালেদে যুদ্ধ করানিহানাত্ত, ধর্ম রক্ষার সালে যুদ্ধ করানিহানাত্ত তোরতা মঙ্গলজনক আর কিত্তাউ নেই। যদৃচ্ছয়া চোপপন্নং স্বর্গদ্বারমপাবৃতম্। সুখিনঃ ক্ষত্রিয়াঃ পার্থ লভন্তে যুদ্ধমীদৃশম্। হে পার্থ, নাউ চানা সত্ত্বেও, প্রার্থনা না করানি সত্ত্বেও, না মনানি সত্ত্বেও, যে ক্ষত্রিয়রাং স্বর্গদ্বার, স্বর্গর দুয়ারহান উন্মোচনকারী, স্বর্গর দুয়ারহান খুলে দেকুরা, খুলে দেনা পারে এসাদে ধর্মযুদ্ধহানার অংশগ্রহণ করানির সুযোগ আহে। নাউ চানা সত্ত্বেও, প্রার্থনা নাউ করানি সত্ত্বেও, নাউ মনানি সত্ত্বেও, যেগরাং স্বর্গর দুয়ারহান খুলে পারের ধর্মযুদ্ধহান যেগরাং আয়া ফৌরগা, সুযোগহান যেগরাং আয়া ফৌরগা, উগো হারৌ অর, উগো সুখী অর, উগো আনন্দিত অর। হে পার্থ, নাউ চানা সত্ত্বেও, প্রার্থনা না করানি সত্ত্বেও, না মনানি সত্ত্বেও যেগরাং স্বর্গর দ্বারহান উন্মোচনকারী, স্বর্গর দ্বারহান খুলে পারের, এসাদে ধর্মযুদ্ধহান আয়া ফৌর, ধর্মযুদ্ধহান করানির সুযোগহান আয়া ফৌরগা, ঔতা কতিউ হারৌ অইতারাতা। ভক্তমণ্ডলী, ক্ষত্রিয়রতা যুদ্ধ করানি লাগে। কত জীব হত্যা করতারা, নাউ মনেইলেউ করতারা। কিন্তু এসাদে ধর্মযুদ্ধহান অইলে তানু কতি হারৌ অইতারা বুলে উপায় নেই। ভগবান শ্রীকৃষ্ণই মাতেরতা, হ্যাঁ, যুদ্ধ করানি নাউ মনেইতারা। বাধ্য অইয়া যুদ্ধ করতারাতা ক্ষত্রিয়তাই। মানু মারানি কুংগই মনেইতারা? কিন্তু দেশহানর স্বার্থে যুদ্ধ করতারা। তে নাউ মনেইতারা তারা। এসাদে যদি ধর্মযুদ্ধহান, যে ধর্ম স্থাপন করানির সালে যদি এসাদে যুদ্ধহান তানুর কপালে, এসাদে সুযোগহান যদি তানুর কপালে আয়া পড়েরগা, ঔপেই তানু কতিতে হারৌ অইতারা বুলে। সারা জীবন এহান যুদ্ধ করিয়া কত প্রাণী হত্যা করলাং, কিন্তু ধর্মযুদ্ধহান করানির সুযোগ না পেয়ার। আজি আমারতা কতি পরম সৌভাগ্যহান আহিলতা, আজি ধর্মযুদ্ধহানাত অংশগ্রহণ করে পারিয়ারতা বুলে এসাদে হারৌ অইতারাতা বুলে ভগবান শ্রীকৃষ্ণই অর্জুনরে মাতেরতা। তিতে যুদ্ধ করানি না মনার, কত যুদ্ধ তো এমনউ করানি লাগতই, কিন্তু এসাদে ধর্মযুদ্ধহান, ধর্ম সংস্থাপন করানির কা বুলিয়া এসাদে যুদ্ধহান তোর ভাগ্য এহান, তোর কপাল এহানাত আয়া জুটেসেগা, এহানাত তি যুদ্ধ করানি না মনার। কিন্তু এসাদে সুযোগ পেইতারা ক্ষত্রিয় উতাই জবর হারৌ অইতারা, অত জীবন এহান ধন্য অইতই, ধর্মযুদ্ধ, ধর্ম সংস্থাপনর সালেদে এসাদে হবা কামহানার যুদ্ধহান করানির সুযোগ এহান পেইলাঙাতে, কতিউ আমার ভাগ্যতা হবা অইলতা বুলিয়া কতিতে হারৌ অইতারা বুলিয়া এসাদে পরমেশ্বর ভগবান শ্রীকৃষ্ণই অর্জুনরে বুঝারতা। অথ চেত্ত্বমিমং ধর্ম্যং সংগ্রামং ন করিষ্যসি। ততঃ স্বধর্মং কীর্তিং চ হিত্বা পাপমবাপ্স্যসি। তি যদি এ ধর্মযুদ্ধহান না করর, উহান অইলে তোর স্বীয় ধর্ম, তোর নিজর ধর্ম বারো যোদ্ধারূপ খ্যাতি, তোর যোদ্ধাগ হিসাবে তোর যত সুনাম আছিল, খ্যাতি আছিল, এতা হাবি ভ্রষ্ট অইয়া তি পাপ ভোগ করতেই। তোরে জগত এহানাত হারপাসি অর্জুন এগো কতি ডাঙর যোদ্ধাগ। তি যদি ধর্মযুদ্ধহানাত অংশগ্রহণ না করর, উহান অইলে তোর যত ধর্ম, তোর নিজর ধর্ম, তোর স্বধর্ম, ক্ষত্রিয় আগর ধর্ম যুদ্ধ করানি, শিকার করানি, এতা ক্ষত্রিয়র ধর্ম। তি যদি তোর ক্ষত্রিয়র ধর্মহান পালন না করর, উহান অইলে তোর যত কীর্তি সুনাম এতা হাবি নষ্ট অইয়া, যোদ্ধাগ হিসাবে, শ্রেষ্ঠ যোদ্ধাগ হিসাবে তোর যত সুনাম আছিল, এতা হাবি নষ্ট অইয়া তোরতা পাপ ভোগ করানি লাগতই। যেগই নিজর ধর্মহান পালন না করের, উগরতা পাপ ভুগানি লাগতই। তি পাপ বইতেই। তোর ধর্মহান তি ঠিক করিয়া থনা নুয়ারলেহাতে তি পাপ বইতেই বুলিয়া এসাদে পরমেশ্বর ভগবান শ্রীকৃষ্ণই অর্জুনরে বুঝারতা, ভক্তমণ্ডলী। অকীর্তিং চাপি ভূতানি কথয়িষ্যন্তি তে অব্যয়াম্। সম্ভাবিতস্য চাকীর্তির্মরণাদতিরিচ্যতে। মানুয়ে চিরকাল এহান তোর কীর্তিহীনতার কথাতা টটরিয়া থাইতাই। ভক্তমণ্ডলী, পরমেশ্বর ভগবান শ্রীকৃষ্ণই মাতেরতা, মানু হাবিয়ে চিরকাল তোর কীর্তিহীনতার কথা টটরা টটরা থাইতাই। বারো যে কোনো মর্যাদা সম্পন্ন ব্যক্তি আগর পক্ষে এসাদে অসম্মান মরানিত্তউ জিঙে নিকৃষ্টতর। ভক্তমণ্ডলী, ভগবান শ্রীকৃষ্ণই মাতেরতা, যত মানু এতা জগত এহানার যত মানু এতা আসিতা বা আইতাইতা, হাবিয়ে তোর চিরকাল এহান তোর কীর্তিহীনতার কথা। কীর্তিহীনতা, কীর্তি নেই বুলে। অতদিন তে কীর্তিমান, অনেক সুনাম, সুখ্যাতি আসিল। এ ধর্মযুদ্ধ হান, এহানাত যদি অংশগ্রহণ না করর, তাহলে তোর কীর্তি এতা হাবি নষ্ট অইয়া যিতইগা হানতে। এসাদে কীর্তিহীনতার কথা হান মানু এতাই চিরদিন এহান টটরা টটরা, চিরদিন এহান তোর এতা বর্ণনা করে করে থাইতাই। বারো এসাদে মর্যাদা সম্পন্ন ব্যক্তি আগর পক্ষে এ অসম্মান, এসাদে অসম্মান, এসাদে মানু অসম্মান করতারা এহান মরানিত্তউ জিঙে নিকৃষ্টতর। মরানিত্তউ জিঙে হীনর ব্যাপার হান, নিকৃষ্ট ব্যাপার হান। হ্যাঁ, সম্মান নেই অনি এহানর দিকে, এহান মরানিত্তউ জিঙে, মরানিয়ে বালা। সম্মান নেই এথানাত্ত মরানিয়ে বালা। এহান ভগবান শ্রীকৃষ্ণ মাতের, যেগর সম্মান টম্মান নেই, মান সম্মান নেই, উগর তার জীবনে আর জগতে আর থায়া কোনো লাভ নেই, উগরতা মরানিয়ে বালা। যেগর সুনাম লো ধার, উগর ডাঙর ইয়া বুক ফুলেইয়া থার। যেগই সুনাম অর্জন না করের, জগত এহানাত কোনো কর্ম করিয়া সুনাম অর্জন করে নোয়ারের, উতা অইলে উগরতা জগত এহানাত থায়া কোনো লাভ নেই। ভক্তমণ্ডলী, ভগবান শ্রীকৃষ্ণ মাতেরতা, এসাদে মর্যাদা সম্পন্ন ব্যক্তি আগো, এসাদে তি মর্যাদা সম্পন্ন ব্যক্তি আগো, হ্যাঁ, জগত এহানে তোরে চিনেসি গো, কত মর্যাদা জগত এহান হাবিয়ে তোরে মর্যাদা দিতারা গো, অর্জুন গো, দেখে এসাদে বীরতে নেই, এসাদে যোদ্ধা নেই বুলিয়া মর্যাদা দিতারা, সম্মান দিতারা, উগরতা যেবাকা এসাদে সম্মান এতা বিজিত অইয়া অপমান অইতই, অপমান এতা আইতই, এসাদে বদনাম করতাই, উপেই তোরতা এহানাত্ত, মরানিত্তউ জিঙে এহান নিকৃষ্ট ব্যাপার, এহান তোরতা হারপানি লাগে বুলিয়া এসাদে পরমেশ্বর ভগবান শ্রীকৃষ্ণই অর্জুনরে বুঝারতা ভক্তমণ্ডলী। ভয়াদ্রণাদুপরতং মংস্যন্তে ত্বাং মহারথাঃ। যেষাং চ ত্বং বহুমতো ভূত্বা যাস্যসি লাঘবম্। যে মহারথী, যেতা যেতা মহারথী, যে সমস্ত মহারথী, যত মহারথী এতা আসি, এতাই তোর নাঙ বারো যশ, যশর ব্যাপারে, তোর সুনামর ব্যাপারে উচ্চ ধারণা পোষণ করতারা। উচ্চ ধারণা, অর্জুন তে এসাদেগো, এসাদেগো বুলিয়া ডাঙর চিন্তাধারা করতারা তোর সম্বন্ধে। তারাই তুমি ভয়, তানু নিং করতাইতা তি ডর পেয়া যুদ্ধক্ষেত্র হান, যুদ্ধ না করিয়া, যুদ্ধক্ষেত্র পরিত্যাগ করেসত বুলিয়া মনে করতাই। যেতাই তোরে ডাঙর করে চিন্তা করতারা, ডাঙর বীরগ বুলিয়া চিন্তা করতারা, ডাঙর যোদ্ধাগ বুলিয়া চিন্তা করতারা। উতাই, এবাকা তি যদি যুদ্ধ হান না করর, ওহান অইলে তোরে ডর পেয়া যুদ্ধ না করিয়া গেলগাতা বুলিয়া মাত্তাই, মনে করতাই। ওয়াল্লো, হ্যাঁ, তোরে তুচ্ছ জ্ঞান করতাই। তোরে তুচ্ছ তাচ্ছিল্য করিয়া দেখতাই ভক্তমণ্ডলী। পরমেশ্বর ভগবান শ্রীকৃষ্ণ মাতের, যেতাই তোরে ডাঙর বীরগ বুলিয়া, ডাঙর যোদ্ধাগ বুলিয়া হাব্বি সময় চিন্তা করতারা, হ্যাঁ, ওতাই খাল করতাইতা কিতা, অর্জুন এগোতে অতদিন তে হুনলাং ডাঙরিয়া, ডাঙর যোদ্ধাগ, এগোরে জিঙে করা কোনোগো নেই, আইতে দেখিয়ারতা, এগোতে ডরহানে যুদ্ধক্ষেত্র হান পরিত্যাগ করিয়া, বেলিয়া যারগাতা, এসাদে খাল করতাই, আর তোরে তুচ্ছ জ্ঞান করতাই, তুচ্ছ জ্ঞান করতাই, সাধারণ জ্ঞান করতাই, তুচ্ছ করে, তুচ্ছ তাচ্ছিল্য ভাবে তোর কথা টটরতাই ভক্তমণ্ডলী। অবাচ্যবাদাংশ্চ বহূন্ বদিষ্যন্তি তবাহিতাঃ। নিন্দন্তস্তব সামর্থ্যং ততো দুঃখতরং নু কিম্। তোর শত্রুতাই তোর সামর্থ্যহানর নিন্দা করতাই, নিন্দা করে অনেক অকথ্য কথা টটরতাই ভক্তমণ্ডলী। উহানাত্ততে, উহানাত্ত অধিকতর দুঃখদায়ক তোর পক্ষে আর কিতা অনা পারেরতা? ভক্তমণ্ডলী, পরমেশ্বর ভগবান শ্রীকৃষ্ণই মাতেরতা, তোর শত্রুতাই তোর সামর্থ্যর নিন্দা করিয়া অনেক অকথ্য কথা টটরতাই। ওহানাত্ত জিঙে দুঃখদায়ক ব্যাপার তোর পক্ষে আর কিতা অনা পারেরতা? ওহানাত্ত দুঃখজনক ব্যাপার তোর পক্ষে আর কিতা অনা পারেরতা? ওহানাত্ত দুঃখজনক ব্যাপার তোর পক্ষে আর কিতা অনা পারে? ভক্তমণ্ডলী, আজিকার পাঠহান এপেই লম করুরি। ভক্তমণ্ডলী, কত ভুল ত্রুটি থাইতই, নিজ গুণে ক্ষমা করিয়া, শুদ্ধ করিয়া গ্রহণ করবাং। জয় গীতা।